Blahan fane, blahan faso, celewingkah batan liu. Ada neke nenek ceto, ku ngilinga ajak liu. Béh, selidan Madé suba gendang-gending. Sada ngendingang lagunné Joni Agung. Nah, ngomong-ngomong lagunné Joni Agung ento, belahan pané belahan paso, celebingkah batan biu. Ada né kéné kéto gumi linggah ajak liu. Tawang Madé to yén di basa Bali apa adané? Ih, jelas tawang lah. Apa adané? To suba jelas tuah lirik lagu Joni Agung. Oh, jadi lirik lagu. Mula-mula lirik lagu to, apa adané yén di basa Bali to? Apa nah? Sing tawang nak, sing tawang. Apa adané, Beli? Nah, lamun sing tawang, lan jani piarsayang bareng-bareng video pepelajahan paribasa Bali uling guru SMP Negeri 2 Kuta, guru basa Bali SMP Negeri 2 Kuta, ané madan Bapak I Madé Gargita. Iya. Kan Beli Madé to I Madé Gargita. Au, beli mula. Nah, cutet lan piarsayang. Om Swastiastu. Sapunapi gatrané sareng sami, bagaimana kabarnya semuanya? Dumogi sami setata kénak, bagia tur rahayu nggih. Semoga semuanya selalu dalam keadaan sehat, bahagia, dan sejahtera ya. Nah, ring video pepelajahan sané mangkin, Pak Gargita jagi ngwedar materi indik paribasa Bali. Jadi pada video pembelajaran kali ini, Bapak akan memberikan kalian materi tentang paribasa Bali. Utamanipun indik cecimpedan, cecangkriman, wewangsalan miwah peparikan ya. Terutama tentang cecimpedan, cecangkriman, wewangsalan dan peparikan. Sadurung lanturang, mangda alit-alit uning. Napi ké paribasa punika? Paribasa Bali inggih punika basa rinengga, pinaka rerasmén basa utawi panglengut basa. Rikala mabebaosan kalih magegonjakan sareng pasawitran, nggih. Tur kaanggén piranti ngamedalang daging pikayunan kalih pangrasa ritatkala mapupul, ya. Jadi, paribasa Bali itu bahasa yang indah yang digunakan untuk memperindah bahasa kita ketika berbincang-bincang ataupun bersenda gurau, itu pada intinya, ya. Paribasa Bali niki wénten taler lian raosné, nggih. Jadi, ada juga istilah lainnya. Inggih punika, basita paribasa, basita parihasa, basa basita, miwah pralambang. Mangkin lanturang ring pah-pahan paribasa Bali punika. Kita lanjutkan ke bagian-bagian paribasa Bali. Wénten sesonggan utawi pepatah, wénten sesenggakan utawi ibarat, wénten sloka utawi bidal, wénten bebladbadan utawi metafora, wénten sesawangan utawi perumpamaan, wénten cecimpedan utawi teka-teki, wénten cecangkriman utawi syair teka-teki, wénten sesimbing utawi sindiran, wénten cecangkitan utawi olok-olokan, wénten raos ngémpélin utawi homonim, sesemon utawi alegori, gegendingan, wewangsalan utawi tamsil, miwah peparikan utawi pantun. Selanturnyané saking pah-pahan sané akéh punika, sané jagi kaplajahin mangkin wantah cecimpedan, cecangkriman, wewangsalan, miwah peparikan, ya. Wénten papat. Jadi empat jenis itu yang akan kita pelajari pada video kali ini. Ngiring kawitin saking cecimpedan, kita mulai dari cecimpedan. Ring basa Indonesia, cecimpedan puniki patéh sakadi teka-teki utawi tebak-tebakan, ya. Dalam bahasa Indonesia, cecimpedan ini seperti teka-teki atau tebak-tebakan. Napi cecirén cecimpedan? Jadi, apa saja yang menjadi ciri-ciri dari cecimpedan? Cecirén sané kapertama, cecimpedan punika lumrahnyané kariinin antuk kruna pitakén apaké utawi apa. Nggih. Jadi, umumnya cecimpedan itu diawali dengan kata tanya apaké utawi atau apa. Jadi, apakah atau apa, nggih. Ceciren sané kaping kalih, ciri-ciri yang kedua, wénten pitakén pastika wénten panyawisné. Jadi, ada pertanyaan, pasti ada jawabannya. Contoh cecimpedan napi? Jadi contohnya apa? Sekadi, apakéh anak cenik ngemu getih? Ada yang tahu, wénten sané uning anak cenik ngemu getih? Nggih, patut pisan. Jaja klepon. Contoh sané lianan, anak cenik maid cacing. Patut nika, anak cenik maid cacing, panyawisné jaum misi benang. Apakéh kerek-kerek ngejohang? Anak nyampat. Apakéh jangkrik ngicik duur gunungé? Duur gunungé? Anak mecukur miwah sané lianan dan lain sebagainya. Akéh contoh-contoh sané lianan. Raris alit-alit surat ring kolom komentar yéning manggihin contoh nggih. Silakan ditulis di kolom komentar kalau kalian menemukan contoh cecimpedan. Lanturang mangkin sané kaping kalih, cecangkriman. Napi nika cecangkriman? Jadi apa itu cecangkriman? Cecangkriman sujatinyané pateh sakadi cecimpedan ya. Sebenarnya cecangkriman itu teka-teki juga. Nanging cecimpedan sané marupa tembang ya. Tetapi cecimpedan yang berbentuk tembang, syair. Tembang napi sané kaanggén? Syair apa yang digunakan? Lagu apa yang digunakan? Tembang sané kaanggén wantah pupuh pucung ya. Jadi menggunakan pupuh pucung. Contohnya napi? Bapak wénten cecangkriman asiki nggih. Jadi Bapak punya contoh cecangkriman untuk kalian. Kaki pucung, kalih jatma makerudung. Ya, wénten kocap kalih jatma makerudung. Jadi ada dua orang yang berkerudung. Nenem ya mamata. Enam ya mempunyai mata nggih. Enam ya madué mata. Ning ngenah wantah kekalih, yang kelihatan hanya dua. Nguber ngepung, mengejar-ngejar, nguber ngepung. Yén ia sedeng mesolah. Jadi ketika ia sedang menari. Napi kéh nika? Apakah itu? Nah, nika contoh cecangkriman nggih, ditembangkan dalam pupuh pucung. Nah, dari cecangkriman tadi, kira-kira ada yang tahu jawabannya? Wénten sané uning panyawisné? Nah, nyawis teka-teki utawi tebag-tebagan, cecimpedan wiadin cecangkriman, nganggén logika ya, jadi menggunakan logika. Nah, kija sané cocok ya, jadi apa kira-kira yang cocok ya? Nggih, wénten sané nyawis niki, anak ngigelang barong, anak nyolahang barong, orang menarikan barong ya. Jadi ada dua orang yang berkerudung, matanya enam, yang kelihatan hanya dua, mata barongnya saja. Biasanya mengejar-ngejar ketika menari. Patut, becik pisan. Raris ngrereh contoh-contoh sané lianan ring buku wiadin ring internet dados nggih. Lanturang mangkin sané kaping tiga, wewangsalan. Napi nika wewangsalan? Nah, ring basa Indonesia, wewangsalan puniki pateh sakadi tamsil utawi pantun kilat utawi pantun dua baris. Jadi dalam bahasa Indonesia, wewangsalan ini tamsil ya, atau pantun kilat, pantun dua baris. Napi sané dados ceciren wewangsalan? Jadi apa yang menjadi ciri-ciri wewangsalan? Ceciren wewangsalan sané kapertama, sané apada, yang satu bait nggih, madaging kalih palet utawi kalih carik. Jadi terdiri dari dua bagian atau dua baris. Boleh ditulis dua baris, boleh satu baris tetapi ada komanya nggih. Contohnya napi? Celebingkah batan biu, gumi linggah ajak liu. Dados taler kasurat, celebingkah batan biu, koma, gumi linggah ajak liu. Nika. Ceciren sané kaping kalih napi? Palet sané kapertama, carik sané kapertama punika pinaka sampiran. Jadi baris yang pertama atau bagian pertama sebagai sampiran nggih. Selanturnyané palet sané kaping kalih, baris utawi carik sané kaping kalih, jadi baris yang kedua pinaka daging sujati, sebagai isi. Celebingkah batan biu, sampiran. Gumi linggah ajak liu, daging sujatiné. Nika contohné nggih. Nah, sané kaping untat ceciren napi? Wewangsalan punika mawirama utawi mapurwakanti. Jadi dia bersajak ya. Bersajak. Celebingkah batan biu, gumi linggah ajak liu. Jadi dia bersajak ya, sama ya, antara sampiran dan isinya. Nika. Lanturang mangkin peparikan, sané kaping untat, yang terakhir. Napi nika peparikan? Peparikan yéning rerehang ring bahasa Indonesia pateh sakadi pantun nggih, pantun empat baris. Pantun empat baris. Napi sané dados cecirennyané? Jadi apa yang menjadi ciri-cirinya? Sané kapertama, sané apada, yang satu bait, madaging petang palet utawi petang carik. Jadi terdiri dari empat bagian atau empat baris. Ceciren sané kaping kalih, carik kapertama sareng carik kaping kalih, baris pertama dan kedua, pinaka sampiran ya, sebagai sampiran. Ceciren kaping tiga, carik sané kaping tiga miwah kaping empat, baris ketiga dan keempat, pinaka daging sujati, sebagai isi. Ceciren sané kaping untat, ceciren yang keempat, mawirama miwah mapurwakanti. Jadi sama seperti wewangsalan nggih, pantun juga bersajak ya. Nah, contoh peparikan napi? Nggih. Makarya contoh peparikan niki dados saking wewangsalan ya. Jadi kita membuat contoh peparikan bisa dengan menggabungkan dua buah wewangsalan ya. Contohnya ini sekadi puniki. Belahan pané, belahan paso, celebingkah batan biu. Ada né kéné, né kéto, gumi linggah ajak liu. Nah, manut ring sané sobiahang Bapak puniki sampun kacawis pitakén ring video ring ajeng wau. Jadi sudah terjawab pertanyaan di awal tadi, Pak Guru sama Madu ya. Daging tembang Joni Agung, belahan pané, belahan paso, celebingkah batan biu, ada né kéné, né kéto, gumi linggah ajak liu. Nah, dadosné nika mawasta peparikan nggih. Nah, wewangsalan sareng peparikan niki, alit-alit, akéh kaanggén ring lagu-lagu Bali. Jadi banyak sekali digunakan dalam lagu-lagu Bali. Sekadi wau, lagu sané katembangang olih Joni Agung, lagu reggae Joni Agung. Wénten taler sané lianan. Sekadi niki, lagu sané katembangang olih Anak Agung Raka Sidan. Ngiring pirengang sareng-sareng. Nah, nika nggih, hari libur, muridé mula sing masuk, aduh lacur, muridé sing masuk. Ke contoh peparikan. Nggih, alit-alit sareng sami, nika diwau materi indik paribasa Bali, cecimpedan, cecangkriman, wewangsalan miwah peparikan. Dumugi alit-alit prasida ngresep nggih, semoga anak-anak bisa memahami ya. Nah, sané mangkin raris rereh contoh-contoh sané lianan, contoh cecimpedan, cecangkriman, wewangsalan, peparikan, unggahang ring kolom komentar. Jadi kalian tulis di kolom komentar ya, bebas mencari contoh di mana pun ya, raris. Nggih, asapunika video pepelajahan basa Bali ring galah sané mangkin saking Pak Gargita. Dumugi alit-alit prasida ngresep, dumugi wénten pikenohipun. Jadi demikian video pembelajaran pada kali ini. Semoga bermanfaat dan semoga anak-anak bisa memahaminya. Sané mangkin ngiring puputang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Belahan pané, belahan paso, celebingkah batan biu. Ada né kéné, né kéto, gumi linggah ajak liu. Nah, tuh, Bos. Apa adané kéné? Bos tahu, Madu? Jelas tawang lah. To madan peparikan. Yang di bahasa Indonesia, pantun. Wih, kalau dengan materi Madu berdua, gua paham, gua ngresep. Patut pisan. Nah, yén suba Madu ngresep, Madu ngalih contoh. Contoh cecimpedan, wewangsalan, peparikan. Apa kan tadi? Alah, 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 alah. Apa tuh, apa tuh? Nah, takonang ya timpal-timpal Madu di sini, apa tuh ya, timpal-timpal Madu di balik video ini. Apa ké wé? Yén ya songné cenik, ya ngidang pesu. Yén ya songné gedé, ya sing ngidang pesu. Sané uning cawisané raris surat ring kolom komentar nggih. Surat, surat, surat. Nah, dadah. Om Santi, Santi, Santi.